Jupanakarusti, jutawaytu, hermano Isaac, nayaxa distrito 3, jay ukan utjasirakta, Alto markan. Aka mä problemanaka utjawayu, nayasti mä pueblo, jay ukhamarakit ukat. Amuyt'araktan pi aka tuqi, aka política tuqinaka, jay ukham ukat. Mä llaki utjarakipi aka Alto patana. ¿Kunas llaki utji? A ver, alcaldesa utjistu, hermano Isaac, ukat anjamakiw aka alcaldesax trabajkiti. Nayax utjawaytus, por ejemplo, zona San Martín, Tilata, jay uka. Jichhakamaw uka cruce Villa Adela hasta Tilata, ukakama janipini uka thakix luratäkiti. Laq'akiskiw, jay uka. Aka señorax, maynayri señora Chapetón, ukax armasxa apxakirakiw, hermano, kullaka. Entonces, aka señorax mä chiqapanx políticarakiw hasta parlaski, políticopax alcaldesax chiqay trabajt'añapay. Kunanakas aka Ciudad del Alto hasta falti, kunanakas askist'aña, kunanakas mejort'aña. Jay ukanakaspay jupan trabajopax, pero pax políticarakiw sarawayxi hasta igual contra. Ukhamanaki, churañanaka, por ejemplo, hasta jichhax paroniw, hasta supuesto, hasta uka Asamblea de la Alteñidad, hasta ukanakampi, hasta ay, ukham, peorjamaki jiwasax, hasta qullqi gastay, jiwasanakar munxarakistu, ukat jupax janipini ukan walïxti, jupax alcaldesa chiqay trabajiñapay juk'ampi. Entonces, ukawa jutawayta, porque a veces parece que mala suertenjamakïtan aka Ciudad de La Paz, como alcaldes utjawaraki, hasta gobernadores, anchhita gobiernos, an phalt'añan, ukanakaw utjix llaki, hermano Isaac. Senkata tuqinxa mä distribuidor ukawa lurayatäskan, ukax kunjamas tukuyasxiti, janirakich, ukharukich suyt'awayxpas siri mä jila jawsaninxa, sasin. Janiw kunas lurxiti, maquinarias, nada, apthapitäxiw sasin, ¿kunjamaskisa uka mä distribuidor de vehículos, niya puente uñtasita, uka kunjamasa, jilata? A ver, nayra semana unax saraskayäta ukhanaka, nayax San Martín jay ukan utjta, camino Viacha jay ukan. Pero uksaru sarawayta porque mä familia utjaraki, entonces. Ukhampiniskiw sayt'ata ukar, janiwa khitinsa trabajipkiti, ukhamaskiw chiqa puente uskutaw ukat. Ukhamakiskiw, cha aka Río Seco igualarak, janiraki trabajipkitix. Entonces, no sé kunawrasay tukuyapxchin, ukat hasta autonakax walt'atächixay aka Alto markan, ukat janipi kawkïnaki, hasta ukanak muqintasipki, hasta sarasipki, kur q'iwi q'iwi, hasta janipini wali, perjudicapinixay aka Ciudad Alton, hermano, porque autonakax wali jila mirantatäxarakchixay, ukat kawk sarxapxanix, kuchiqpiniraki sarapxarakix hasta camino rural, ukpini sarapxix jila parte. Entonces, uka thakix hasta, uka avenida 6 de Marzo, hasta q'ala, hasta p'iya p'iya, hasta chiqa, jani solamente ukakiti, janipini ukakiti, p'iya p'iya, aka transporte, hermano, janiraki reclamapkarakitixa, jupanakax, ¿cómo será si pagui? Ukat kunaxay convenio, pacto, utjchixa, ukat incluso chiqa utjita un convenio alcalde siempre ukat. Trameaje, hermano, uk armasta, trameaje, Cejat hasta San Martín Tilatkama. Las 9 ukharu, 3 boliviano jay cobrxapxchitux, hermano. Chiqa, ni khitis reclamkarakit naki, ukham hasta amuki jutañ layku pagapti, hermano. Ni tercera edad utjaraki, ni escolar, ukanak, ukham jay amtawapxchin alcancen, ukat armasxapxi, hermano. A ver, jilata, maynix saspax, a ver, ¿cómo calificas a la alcaldesa de 1 al 10? Saspaxa, es una curiosidad, aka wakichäwinx mä arst'asiwi utji, ¿no? ¿Cuánto calificarías, qawqha jumax calificasmax a la alcaldesa Eva Copa? De 1 al 10. Natakix hasta aplazasipaya, hasta 6 nomás, ukhamakisipaya aplazasipaya, natakix aplazasipaya. Walxay pataw qawqha, entonces jay mant'anawachakwachaxa, niraki uñstxitix. Por ejemplo, Cejax hasta la cara de la ciudad de El Alto, hermano. Hasta ukhanta, trameaje, parada, kan parada. Hasta ukhamakixay, hermano. Janipini orden, janipini aka Alto alcaldenakax, ay, ukhama, hermano. Incluso provincianakax es más limpio es. Sí, hermano, entonces, no sé, ¿qué es lo que pasa? Nijamakiw autoridadnakaw utjita, con famoso Asamblea de Alteñidad, con que, nada más, ya que con parla, que parla, se pierde. Este, jilata. Ay, ukhamaw jilata, wali aski ukhamat jumaxa, walikpini ukhamat amuyunaks qhanstayiri aksar purt'aniwayaraktaxa, trameaje ukaxa, waliwa akaxa, alcaldesa jupaxa, hasta qillqant'awayapas, pero ukampirusa niya phuqasiwaykitixa, akaxa, ese, extranca Senkata, sasnaxa aka Río Seco, uksa tuqinsa, ukhamaraki, hastapiniya, jilat kullakanakax utar puriñ laykuxa hasta, y hasta inapini pagañ ukhay qawqhas hasta las 2 bolivian, 3 bolivian ukhamay arumarux apsasiwayxapxi, ukata wali llakisiñjamaya, wispachax ukanak uñakipt'aspa sasnaya alcaldesaruxa, jilata. Ukhamaw, hermana María, ukawa nan mä preocupación, ukat jutawayta, y a ver, sarapini sasin, a ver, inach ukat ist'apxanix hasta que khitisa jupanakar asesor, ukanakas inas ist'an, ukat inas awisapxchin. Jupax uñjaski, yatiskpachaw, ukat, no sé, jani trabajañapa munchit, kunapïchit. Control social ukasti jani uñjkpachatix, ¿no? Control social, jani, jupan jaqipacha, jani. Jupanak pachpacha. Hasta la COR ukanakas, hasta FEJUVE, comercio, ukanakas, FEJUVE, ukanak jupankama, jani. Jupan jaqipkamakixi. Jupan jaqipkama dirigentenaka, a ver, FEJUVE, Alto, janiw utjxitixa. Janiw jupanakani kamsxapxarakichikam. Q'ala payar partkatkama. Mä FEJUVExa, ayu otras marchasinkanxa. No sé qué. Kunjamaxchi, kunjamaxarakchi, jani pini uñstxitix, hermano. Antes del 2003 utjän unidad, ukat jaystan, El Alto de pie, nunca de rodillas, hasta ukara, chajan q'ala t'unjatay. Ukhama, hermano Isaac, ukhamasti, ukhamarakiw jichhürunakax nayra semanakax golpe de estado, jallkutix parlt'awañäni. Aka Movimiento al Socialismo, sasaxay, mä amtawi utjan Evo Moralesampix. Jiwaskam apnaqt'asiñän mä uru, sasaxay utjchïnx, ¿no, hermano Isaac? Jiwasanak apnaqt'asiñän jilatkamaksas. Ukaruw saraski yätanx, chaq, akam t'unxtawax, t'unxtawax, inas, chaq, 2019, 20 jaqwaraktanaka arcero. Inas walik akam sarañän, mä unido Bolivia saraniw nayraqataru. Mire, nayraqat chaq, kunjamanktan, nayra semanaw golpe, natakix mä p'inqakiw, eso nos está insultando nomás a nosotros. Ukata jutawayt, hermano Isaac, nanakax nax amuyt'asxarakpina, edad nixtxaykatax, maranakaw jaqawaytan uñjtan, hasta nax políticamente nax tukxarakta, ukatax amuyt'asxay, eso ya es una burla, pues, hermano Isaac. Mä golpex, hasta nax uñjawayt golpenak, hasta janixay golpe de estado ukhamäkchispatixa. Akax wali kixi mä teatro, kixi un show. Aka jilata presidentax kamisikir ukanak lurxarakinista, a veces llakisiñjama, hermano Isaac. Chiqas ukhamawa, inas waljaninakani, no hemos vivido sañäni uka golpe de estado ukaxa. Nanaka chikusa 1980 jay ukan chikunakax, aka jikhanit liq'insi golpe de estado. Ni yatiptix qué será golpe de estado. Ni profesoras yatichasirakirikitix, en qué radionakat palt'apxarikixan golpe de estado. Utjsi, golpe utjsi. Ni siquiera estado sapxirikänas, pero por el desconocimiento, ni suma yatitäkitix, pero yaqhapachan uka golpe de estado, ukanaks palt'añäni, walik purt'aniwaytaxa. A ver, El Alto markanxa walja utjixa necesidades. Problemas, necesidades, demandas, ukanakas, pero khitis akanakxa lurañapaxa wakisispana, ¿no? Pero sapa municipionakanxa alcaldenakaw p'iqincht'añapaxa. Chachachi, warmich, khitichi, alcaldexa uka p'iqincht'añapa. Ukxaruxa gobernador del departamental yanapt'añapawa en la posibilidad, en la medida que pueda. Ukxaruxa gobierno central ukanakaxa. Kunampis yanapt'apxani jupanakaxa, qullqimpi yanapt'apxani. Un porcentaje juma alcaldesaxa apsuma, gobierno nacional ukat nanakax akhampi yanapt'anipxam, sasa, ay ukhamätay kuna obras kunakax sarantix, pero aniwa, aychakamax kunasa uñasxarakit, sasin, a ver, jilata Sabino, juk'ampi, a ver, arunak niya tukt'ayañataki, kunanakamsa jaqat'añan ukhaxa, kuna tuqitcha jumax jaqat'añ munarakta, jumankiwa. A ver, ninkara doctora palt'asawa que detención abreviado. Janjamakiw nanakax uka función kaniti. Proceso abreviado. Proceso abreviado, jayku. Uka janjamakiw qhanañchaskaniti. ¿Por qué? Charmanta está, charmantakama, soy, pues, aka comandante Zúñigas, chax Chonchocorobar apxapxataynax, ¿no ve? Kut kumayni arkirinakapas sargento, teniente, ukanaksa katutaraki, kut chax ukanakax detención domiciliaria churataxa. Ukax ya se va, kut janiw akax, kunjamasa mä armataw, está armado un show, un teatro, entonces, ukhamaruki tukxanixa, hermano. Entonces, aka comandantexa chistoso, que kunaman parlawayxix, hasta janjamakiw mä suma militarjamäkit, hasta p'inqaki parlawayxix, chaq golpesa. Militaranakarusa maluki quedaxta, ¿eh? Maluki quedax, es verdad. Kamisar mä presidente, akham, ajan, ajan. A ver, respetan, no quiero. Ukhamakixa, mä golpexa, janixay ukhamak, jiwat utjañapaxa, nicha, ukhamaxa utjañapacha, ¿no? Bueno, akxarunakan ukanakata juk'ampach amuyt'añäni, pachaki jaqarakitana, ukhamaxa ya está, jilatarus jallallt'atan, kullaka María. Walikiwa, jilata Isaac, ukham walikpin purt'anti aksaras, jilata, ukat chaq yaqha wakichäwins purt'anirakitapï, yani chhaqasitati, Dios pagart'atataw akar purt'anitamata, pachaxisiwa, jilata Isaac, jiwasax sarant'awayxañäni. Ukhama, walik. Dios pagar, hermano Isaac. Akxarunakan purt'aniraki. Ya, walik, hermano María. Listo.